Horas ma hubanta haganupan. Paima ipungkah hita lahoanta, Bapa Inang, dear pindahi hita ma lobei harajaon ni Naibata. Martonggo ma hita. Diatei tupa ma bamu Tuhan, na totap marmudu-mudu, mansarihon haganupan pargulmiton ni pargoluhonnami. Janah Tuhan, ibere Ham do homa bennami ari na bayu bani panorang on, haganupan pagori ni angkulanami, Tuhan, boi mandaihon haganupan hinajenges ni pasu-pasumu. Paima ipungkah hanami lahoannami, Tuhan, sihol hanami manjalo hatamu, gabe tungkotnami, gabe tadah ni partonduyonnami. Ajari Ham hanami, Tuhan, marhitei Tonduymu na pansing in, ase siat hatamu ibagas uhurnami. Marhitei Jesus Kristus, tarpuji ma Ham. Amen. Bapa Inang, hita haganupan, hata ni Tuhan na ondos banta bani sogod ni ari on, ibuat hun bani kitab Psalm ayat Psalm bindu 19 ayat 13. Psalmen 19 ayat 13, sonon ma na tarsurat ijai: Hakahouon, ise ma na mangartihon ai? Paluah Ham ma ahu humbani salah na ponop. Salinari basa hanami: Hakahouon, ise ma na mangartihon ai? Paluah Ham ma ahu humbani salah na ponop. Dalam bahasa Indonesia ihatahon, Bapa Inang: Siapakah yang dapat mengetahui kesesatan? Bebaskanlah aku dari apa yang tidak kusadari. Amen. Ai ma dasni, Bapa Inang. Hita haganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, talup hatahononta, Bapa Inang, diatei tupa, puji-pujian bani Tuhan, na dob mambere ari na bayu banta bani sogod ni ari on. Tontu, Bapa Inang, ibohali hita do tonduyta, ase margogoh hita, ase ibagas na marpangarapan hita, na laho mandompakkon pargoluhonta. Halani ai, iajari hita marhiteihon ni hata ni Naibata bani kitab Psalmen, terkhusus bani bindu 19 on. Ija, Bapa Inang, iajari hita marhiteihon ni Psalmen ni si Daud, tene. Psalmen ni si Daud na mangkatahon hamuliaon ni Naibata na pinatalarni, panompaonni pakon titahni. Jadi marhiteihon ni Psalmen on, Bapa Inang, ipataridahkon si Daud do sonaha hamuliaon ni Naibata na pinatalarni, ai ma panompaonni pakon titahni. Jadi adong dua bagian na tang penting na ipatugah si Daud bani Mazmur on, ai ma pasal panompaonni pakon titahni. Hita ganupan, Bapa Inang, tontu paima das bani teksta bani panorang on. Patugah hanami bani hata ni Daud na mangkatahon bahwa bani ayat 11 sebelum ayat 13 ihatahon: Harganan do ai ase omas, ase buei omas na pinapitah, tobunan do ai ase manisan ni lobah humbani tobu-tobu ni hurama. Bapa Inang, hita ganupan, aha do na paling harga bani goluhmu? Aha do na tang siharganan bamu, Bapa Inang? Omas do? Habayakon do? Niombah do? Pakon na legan. Daud mangkatahon harganan do ai ase omas. Aha do ai? Sebelumnya ihatahon Daud, harganan do ai ase omas, berarti ai ma aturan ni Jahowa, ai do na sintong anjaha pintor do haganupan. Ternyata omas ni si Daud, Bapa Inang, bukanlah berupa omas ni dunia on, bukanlah materi, tapi ihatahon Daud ai ma aturan ni Jahowa, titah ni Jahowa. Ternyata ai do omas, Bapa Inang. Haleluya nomor 18 ihatahon: Hatamu ale Tuhanku, arta siharganan ai. Ya. Tontu benar do hata ni Daud na mangkatahon bahwa aturan ni Jahowa, titah ni Jahowa ai ternyata seperti emas. Ya. Harganan do ai pakon omas, berarti lebih do harganan hata ni Tuhan daripada omas ai. Nini pengalaman ni Daud bani goluhni, Bapak Inang. Ya. Tontu sada refleksi do banta bani ungkapan ni Daud on pasal titah ni Naibata. Hita pe bani goluhta on, aha do na tang siharganan bani goluhta, Bapak Inang? Nah, apakah halani terjual omas na i dunia on, omas na ipake hita sadokah on, gabe boritan hita? Nah, gabe moru haporsayaonta? Nah, tapi mari, Bapak Inang, berdasarkan psalmen ni Daud, ternyata adong do na tang sibanggalan omasta. Ai ma hata ni Tuhan. Halani hata ni Tuhan do na mambere hagoluhon banta, mambere hagogohon, pangarapan bani goluhta. Halani ai do, Bapak Inang, ihatahon Daud bani ayat 13, na gabe renunganta bani sogot ni ari on, ihatahonni: Hakahouon do. Hakahouon, ise ma na mangartihon ai? Ya. Mase ma ihatahon Daud, Bapak Inang, pasal hakahouon? Artina dalam bahasa Indonesia ihatahon, Bapak Inang, ai ma kesesatan. Ya. Tontu, Bapak Inang, Daud domma adong pengalamanni ketika ia ibagas hakahouon atap pe kesesatan. Daud sudah pernah kahou, sesat, halani dosani, halani keinginanni. Lang mampu ia mengendalikan dirini, sehingga dia tidak mengetahui haganupan ai, Bapak Inang. Ya. Dia tidak bisa memikirkan itu, kenapa terjadi. Ya. Karena itu di luar dari kesadarannya. Halani ai do ihatahon Daud, ise ma na mangartihon ai, nini. Ya. Dia tidak bisa mengartikan kesesatan, hakahouon yang pernah dia alami dalam kehidupannya. Halani ai do, Bapak Inang, Daud ingin, ya, ase ipaluah ia humbani na ponop ai, na tersembunyi ai. Ya, ihatahonni: Paluah Ham ma au humbani salah na ponop. Ya, dalam bahasa Indonesia ihatahon: Bebaskanlah aku dari apa yang tidak kusadari. Ya. Ternyata, Bapak Inang, ra do hita mangkorjahon na kahou, na sesat, di luar kesadaranta yang tersembunyi. Ya. Sipata lang mampu hita, Bapak Inang, mengendalihon ai. Nah, halani gogohan do keinginanta, sehingga gabe kahou janah sesat hita. Halani ai do ihatahon Daud, dia mengakui dirinya adalah lemah. Ya. Dia tidak bisa memikirkan, mengartikan hakahouon, kesesatan. Ya. Karena itu, Bapak Inang, dia minta pertolongan, hikmah, habisuhon humbani Tuhan. Ya. Ihatahonni bani ayat 14: Ramotkon Ham ma juak-juakmu humbani gijang ni uhur, ase ulang irajai au. Jadi seng be dong sihataon bangku, gabe borsih ma au humbani panlanggaron na banggal. Ya. Jadi, Bapak Inang, Daud meminta panramotion, perlindungan dari Allah, ase ibagas na benar pargoluhonni. Halani, Bapak Inang, ra do memang diri kita ini secara tidak sadar domma ikuasai kesesatan hita, ikuasai hakahouon hita. Ya. Secara tidak sadar, Bapak Inang, kita sudah lupa bahwa kita sudah jauh dari Tuhan. Kita sudah sombong dengan godaan-godaan halani habayakonta, halani kemajuan ni zaman. Ra do, Bapa Inang, secara tidak sadar hita domma kahou bani goluh on. Halani ai, Bapa Inang, mari kita berefleksi sejenak. Apakah kita ini, hajongjonganta bani panorang on, totap dope ibagas harosuh ni Tuhan, totap dope ibagas titah ni Tuhan? Ya. Tontu, Bapa Inang, anggo domma kahou hita humbani Tuhan, mari datang kepada Tuhan, minta panramotion, perlindungan songon pangindoan ni Daud, ase borsih kita, Bapa Inang, ase ulang kahou hita bani pargoluhonta on. Janah ihatahon Daud bani ayat 15: Sai harosuhkon Ham ma hata ni pamanganku ampa pamikir-mikirkon ni uhurhu, Ham Jahowa, batar-batarhu ampa sipaluah au. Jadi Bapa Inang, Daud ingin seperti lagu rohani mangkatahon, menyenangkan-Mu, senangkan-Mu, hanya itu kerinduanku. Jadi Bapa Inang, Daud ingin dirinya itu untuk menyenangkan Tuhan. Ase ulang kahou, ase ulang sesat goluh ni si Daud Bapa Inang. Dia meminta pertolongan, meminta kuasa dari Tuhan ase iramotkon goluhni, ase ulang gijang uhurni, ase ulang irajai dirini ia. Hita pe Bapa Inang, mari meminta pertolongan kuasa Tuhan melalui Roh Kudus, Tonduy Napansing. Ya. Sipata Bapa Inang, kita kahou halani bayak hita gabe sombong, halani sidadongatta gabe kahou hita, halani kemajuan ni zaman on, halani profesitta, halani hajongjongatta na luar biasa di dunia on, sipata ra do ai mangkorhon hakahouon, kesesatan dalam hidup kita. Mari Bapak Inang, jangan kita dibiarkan dikendalikan dari dunia ini, dari habayakonta bani dunia on, sehingga gabe kahou hita Bapak Inang. Tetap meminta perlindungan dari Tuhan. Ase aha pe na dong batta, ase pergumulan na legap pe bani goluhon, ulang halani pergumulan ai homa Bapak Inang, halani sitaronon ai gabe kahou hita. Buei do jolma kahou ia, halani buei sipikirhononni, buei pergumulan dalam hidupnya sehingga jadi sesat bani goluhni ia. Jangan karena pergumulan hidup ini Bapak Inang kita menjadi sesat. Jangan membuat jalan pintas dalam hidup ini sehingga gabe kahou hita. Ada firman Tuhan Bapak Inang, na gabe tungkotta, na gabe pegangatta dalam kehidupan kita. Ada emas kita Bapak Inang, yaitu firman Tuhan. Tontu Bapak Inang, anggo domma dekat kita bersama Tuhan, anggo domma dohor hita pakon Tuhan, tontu Tuhan tetap menjamah tangan kita, ase ulang kahou hita, ase ulang sesat hita. Tetap menjalin hubungan dengan Tuhan, ase ulang mago hita Bapak Inang bani pardalanan ni pargoluhonta. Amen, martonggo ma hita. Tongon Tuhan, buei do godaan, buei Tuhan pengaruh intervensi mambahen hanami gabe kahou. Tongon Tuhan, di luar kesadaran kami, kami tidak mampu mendefinisikan kesesatan itu Tuhan. Ra do homani Tuhan hanami sesat, halani kelebihan nami, habayakon nami. Ra do homa hanami Tuhan sesat, halani kemajuan ni zaman on. Kami sesat Tuhan ketika tidak ada masalah, sehingga kami menikmati kemauan kami, irajai diri nami hanami Tuhan bani goluhon. Janah Tuhan ra do homa hanami sesat, ketika buei sipikirhonon nami, begitu banyak pergumulan kami Tuhan, ra do homa hanami sesat Tuhan, ibuat hanami jalan pintas, gabe mago hanami. Tapi Tuhan, marhiteihon ni hata-Mu bani si Daud, ase iramotkon Ham ma tongon hanami Bapa, jamah Ham hanami, ase ulang Tuhan kahou hanami bani pargulmiton ni pargoluhon nami on. Sehingga Tuhan, gabe mardalan hanami ibagas rosuh ni uhur-Mu. Tuhan, songon pengakuan ni Daud, firman-Mu Tuhan adalah melebihi emas. Hata-Mu do Tuhan, arta sihargananan bani goluh nami. Halani hata-Mu do Tuhan na gabe kekuatan, pengharapan, penghibur dalam kehidupan kami. Ondos Bamu ma Tuhan pargoluhon nami bani sadari on. Ajari Ham langkah nami Tuhan, jaga hati kami, jaga pikiran kami Tuhan. Ase ulang kahou janah sesat hanami Tuhan bani pargoluhon nami bani sadari on. Terima kasih Bapa, margogoh ma hanami, na laho mandompakkon pargoluhon nami. Marhitei Jesus Kristus, terpuji ma Ham. Amen.